Sehingga ngance dapat laku boa dise, olo ngaji laku jam 12 malam. Oh, gitu. Jam 12 malam ho lite pa. Tetap imbi lite Morin. Jam 12 malam. Eme ngo ne telun hia, cai burun hia, ita neran. Eme cai ata lewe ngi'is, berarti toe di hitu. Oh. Eme cai ata normal hia, apa ne ngasang dite, wale liha nggo'o naku, iyo, tara manga benta ngasang dite laku. Iyo. Landing le turunan dite, keluarga dite, ata ngai mangad one tana lino, teis lite beti weki lasa ranga. Iyo, tabe, tabe wie latang sangged ende ema ase kae. Pa'ang olo etan tu'a one temu tana Manggarai, ata momang, hiang agu naring laku. One wie ho, aku lonto torok leok ce neki, karena lonto cama agu Kae Walter. Kae Walter ho, ende ema ase kae, ca ase kae dite, ema dite, one lonto golo ka'eng beo, tana adak Manggarai ho, ata nggepuk bae agu mopo. Manga apa semacam karunia pati le Jari Dedek mai widang diha. Kudut nganceng bae apa taya do'ong agu dungket one lonto golo ka'eng beo. Nganceng ita bae nggori hang nitu ca comong da sangged raja taya. Latang te hitu, ende ema ase kae, kudut lebih jelas sama ne taya da melaju. One kesempatan ho aku manga rei ca sua pertanyaan latang te Kae Walter. Kudut nganceng bae agu mopo pecing dite apa keta pengalaman diha agu apa keta karunia ata mangan one nai diha, nggitu kedone pengalaman diha hitu. Jadi ya, tabe wie Kae Walter. Ya, tadi. Neho tendeng tuka mese laku ite, neho joeng tuka koe, nisang nai nganceng cumang ite. Ata bae agu pecing laku ite, ite ca ema, ase kae dami one lonto golo ka'eng beo, ata widang di'a pati le Jari Dedek mai nggepuk mopo agu bae, kudut apa istilahn te kayak apa? Nganceng bae comong agu salang. Sama raja. Cala nganceng koe tombo lite apa keta kira hitu ata mangan gitu. Silakan. Ai selama lako daku. Yo. Ata ita dakun. Pu'ung du pertaman. Yo. Ngo lako daku kudut lelo ngasang boa data pa'ang le. Boa ke? Yo. Boa, boa. Ai eme lako kaku. Yo. Toe ro olo lako kan. Apa nem perlu data hitu landing le beti weki lasa rangan hia. Ya. Sehingga manga lejong kamping aku. Ya. One mai hitun cor wendiha kamping aku. Ya. Sehingga tiba laku tombo diha. One mai tiba ho'o, apa comong agu rajan tara mangan ngasang beti weki lasa rangan. Oh. Landing co'o comong agu rajan ngasang one ca keturunan. Sehingga nitu laku lelod, sehingga baca laku huruf A. Karena one huruf A ho'o, nitu lite dasar lite ngasang huruf A ho'o dakun. 15 kata. Oh, gitu. Nah, 15 kata tetap te nganceng. Sehingga toe manga langsung one huruf B, huruf C. Oke. Olo nga pumpi sikit. Olo ya, pumpi sikit. Pumpi sikit ya, itu ya. Sehingga ngance ita comong agu raja, dapat nggo'o ga, landing toe manga nipu empo. Oh. Toe nipu empo, toe manga bae pecing agu baen ngasang boa d'empo, boa de weta, boa d'ase kae, ya, ya, ata pa'ang le. Ya. Landing le hemong hitu, sehingga mangan ita raja agu comong. Oh. Sehingga ngance laku nggo'o lite, one huruf C ho'o, ciang diang, so'o so'o, sai sai. Oh, itu sih pakai abjad. Iya, benar. Sehingga ngance dapat laku boa dise, olo ngaji laku jam 12 malam. Oh, gitu. Nah, jam 12 malam ho lite pa. Tetap imbi lite morin. Jam 12 malam. Itu ditin. Iya. Olo ngaji di tikul bapara tite. Eme poli ngaji hitu renung di'a lite. Ame poli renung hitu, poli ngaji tombo kamping agu Morin, latang dewa dite, wakar. Nggitu kole ngasang wakar d'ase kilo anak. Ai du hitu kaku ga poli renungan hitu, sehingga mangan laku caro ngasang d'empo sot pambe. Itu da askae hot mai one tenu balu soni. Iyo, iyo. Oh, gitu. Data hot mai, kudut haeng comong agu raja. Iya, iya. Oh. Nah. Sehingga pa ga, ame haeng hitu benta lite ngasang diha. Oh, one wie hitu, wie, one wie hitu. Poli ngaji hitu. Poli ngaji hitu. Ame toe mai burun hia, tetap sebut kole lite huruf C. Oh. Selama tiga kali. Ai one weki gaku, istilah gaku ho'o, ceki telu. Karena ame lewat ceki dite, da'at lima hitu. Sehingga ame ngone telun hia, cai burun hia, ita neran. Ame cai ata lewe ngiis, berarti toe di hitu. Oh. Eme cai ata normal hia, apa ne ngasang dite, wale liha ho'o kak. Mai kita? Mai. Nah. Co lite ris hia hitu tite. Iyo. Tara mangan benta aku dite, caro ngasang daku, one beo bate elor, natas bate labar, kuni agu kalo gaku lite, ai aku ata poli benta l'dewa, agu tija. Sanggon aku, iyo, tara manga benta ngasang dite gaku. Iyo. Landing le turunan dite, keluarga dite, ata ngai manga one tana lino, teis lite beti weki lasa ranga. Teis lite jongol mose. Sehingga mangan one beti weki lasa ranga ho'o, liha lite tei sesara, landing toe manga nipu aku dise. Itu liha walen. Tombo itu liha raja. Oh, tombo. Itu dasar. Toe nipu aku sise, ai aku ho'o ga, bo ata do ga. Toe manga titi kerbaru, toe ma kaeng one wae dise. Sehingga aku kenal ces. Nuhu nia kenal ces aku, nenggitu kole sise. Ame nipu kaku lise, manga laku tei salang gerak lise. Toe manga beti weki, toe ma lasa ranga, toe manga roe ngoel. Oh, gitu ya. Sinaci gitu ya? Sinaci. Ame poli hitu lite pa ga, poli hitu, hitu reweng dite. Iya. Landing tara mangan hena l'ces dite, hena l'usang, bete mbaru dite, ai toe ma pecing agu baen ngasang turunan dite. Hemong. Oh, itu luhut nggih. Hemong. Benar hitu. Sementara ise kanang lako ngo tutung lilin one boa, one mbaru data. Te nggerak mbaru data. Wedi kaku dise. Nitu kole dia. Cei ngasang hitu tutung lilin dise. Oh, caro liha. Ho ngasang empo diha hitu. Langsung tei le? Tei le. So, langsung situ lite ke, langsung na, langsung one naik catat. Ke suka. Tulis. Oh, tulis. Langsung tulis. Harus siap kira gua. Tulis. Berpoin ini. Beta mai hitu lite paga, tulis laku C. Oh. Poli C ho'o ga langsung huruf M. Ame poli huruf M, asi di N. Turun kole lite one D. Ai hitu jelas daku. Asi di kole dite te. Ai do rei daku. Toe kanang ite. Eme ite. Hot mai. Eme ata rona, Pa. Tetap rei nggo'o liha. Laku. Boti te ho'o. Hae kilo dite nia. Wina. Toi liha. Ai ho'o bedi akun hia. Ho'o hia ta hae kilo dah. Bedil wa'i, wa wa'i diha kaku. Oh. Sehingga teing laku sise, bo sise ga di'a, aku ga toe. Ngance laku toi hitu lise ga, nggon aku. Mai, ari kule. Ngance laku ngo lelo di kena. Itu karong ko coka kulit. Oh, berarti tinggi izin kule. Tuh, enggak suka. Oh. Iya, kita satu mesti. Ame toe karong kali kaku lite, berarti ite ko nondo kenala usang. Oh. Lani ame ngoeng ta di'a tite ra kuta. Kaeng one mu tite. Karong kaku lite. Sehingga ame nggitu tite ga waktu dite ca pisa. Bantang keto, gana hui. Bantang. Lonto cama. Eng, eng laku ngo lelo mbaru dite. Ame nggo'o laku tite, ita laku tite, co'o ngen dite. Eme pande di'a kaku mbaru dite lise, mbaru daku lise. Ai toe ma ban laku barang gitu. Ame di'a pande gaku lise, kaeng one muta ku lise, ame di'a rantang koe kenal wae kaku, sala ngance. Sala eng. Ngasang ise empo daku. Aku diang manga kaku nitu teti koe kaku. Oh. Ai bo ise ga, mba kaeng one di. Toe ma kaeng one. Woko tara di'a sise. Aku ge toe kaeng one wae. Manga tei sesat. Dukunia kaeng one wae daku, kaeng one ces daku gitu. Ai toe rodo manga sise. Oke ga. Oh, ne me. Bo kalit manga ki dite. Ai bo buru dite. Dewa dite, ro dite. Oh. Asa kali beki. Oh. Asa kali toko. Oh. Kudu ngance keti. Len landing ame toe manga, cirita na tite. Toi lite. Oh. Ente. Te suan kole rei daku. Itu gunan bo huruf C ho. Te suan kole te daku. Ai dianti te kaeng eta mata leso. Nitu de laku lelo. Karena gerak mata leso ko tembus tana ba. Berarti mai wa mai tana dite, eta itu laki ita dite, berarti sinar dite wa tana. Itu empo tadi. Toi laku. Ca pisa, ca sua. Gereng kaku lite sampe jam pisa gereng aku lite. Wih, bantang ke tadi, iya, bantang. Wih. Tuh, wih. Sia itu tara jam 12 gereng toko taung ata. Ame nggitu ga gereng tite. Ai aku di sasua kaku lako, kurut bel turunan dite, yo, lorong wen dite. Yo. Hitu laku tite. Eme nggo'o tite. Co'o ame di ambar. Apa tenggerak? Teng gerak ise laku. Olo syukur ke. Ame nggo'o te diha. Tei liha. Manga angka 5, ngong hitu lite paga. Itu daku. Manga angka 5. Berarti toe di manga tei balas tinu lempo, toe di manga balas. Kudu di'a tombo laku turunan dite. Yang penting kali tite gereng. Kudu teti congko laku tobo dite. Teti deta. Kudu ngance nggo'o ga pande mbaru di'a tite, agu teing gerak ite. Ngrone rangar mori dite. Benar. Hitu tegi daku mpo, tapi manga kole blema hitu.